Andi. Iya. Lu lagi Unjung? Tidak. Masa toh kemarin kusuruh jemput ki diriku, tidak mau na jemput. Oh, kenapa bisa iya? Jadi begini, Ndi. Kemarin kan itu motorku na pake kaceku. Iya. Saya mau ini minta tolong. Kutelepon, tidak na angkat. Ku SMS apalagi. Pantas ndak na jemput ki, ka ndak na angkat ki teleponnya. Kau ka jammoko lagi bela-belai Unjung. Itu sana dia Unjung toh. Iya. Kau kodi, Unjung. Kodi kenapa ya? Kemarin minta tolong, tidak mau na tolong. Weh, cika. Kemarin itu HP-ku lobet ki. Baru pi sampai di rumah baru kuliat, iya, ada teleponna, cika. Masa tidak mau ko kubantu? Memang tidak mau ko bantua. Di mana ko tidak pernah kubantu? Kau ji itu tidak pernah bantua. Weh, tidak nu ingat ki itu waktu na kawin ada? Kenapa? Tidak kukasih ko undangan, Cak. Kodi kontu. Iya, justru tidak kukasih mi itu undangan, ndak keluar ki sa uang tu.